Княжпогост районын вывтіасьӧны вӧрса лудікъяс. Наысь паськалӧ клещевӧй энцефалит. Чинаяс босьтчисны став вынъясӧн тышкасьны гагъяскӧд, коялӧны сорасъясӧн парк площадкаяс, стадионъяс и весиг шойнаяс. Емва шӧрын казьтывлан сквер век уна йӧза. Шыльӧдӧм территория, лабичьяс, матын автобус сувтланін. Карсаяс окотапырысь волӧны татчӧ. Быть тайӧ скверсӧ пызъясны вӧрса лудікъясысь. Ӧд татшӧм обработка колӧ вӧчны став территория вылын, на лыдын Емваын, кодъясӧс лыддьӧма клещевӧй энцефалит серти ӧпаснӧйӧн. Сегодня девять муниципалитетов Коми относятся к эндемичным по клещевому энцефалиту: Сыктывкар, Прилузский, Сысольский, Койгородский, Усть-Вымский, Сыктывдинский, Усть-Куломский, Корткеросский и Княжпогостский районы. Все медучреждения имеют запасы вакцины и препаратов для экстренной иммунопрофилактики после присасывания клеща. Княжпогост районын йӧзыс эз на велавны выль статус дінӧ. Та вӧсна оз тэрмасьны вӧчны энцефалитысь прививка. Тайӧс быть колӧ вӧчны вӧрын уджалысьяслы, спасательяс да поисковикъяслы. Шуам, колян во Смоленск обласьтын татчӧс курччасьысь гагъяс быттьӧ нарошнӧ кыйӧдісны миянлысь поисковикъясӧс. Да, кусают клещи. Меня кусали три раза. Да, курччалӧны. Менӧ Смоленскӧй обласьтын куимысь, ӧтчыд колян воын. Таво ми бара мунам экспедицияӧ, прививка вӧчам, мед сэсся эг майшасьӧй. Комиын висьӧм кӧвъялысь лудікъяс пыр унджык. Таво лабораторияын вӧчисны 103 туялӧм, сизимын сюрис энцефалит вирус. А клещевӧй боррелиоз казялісны 50-ысь унджык анализын. Последние несколько лет Бӧръя воясӧ пыр тшӧкыдджыка сюрӧ боррелия. Бурдӧдӧны антибактериальнӧй препаратъясӧн. Ас кадӧ курччӧмин казялӧм бӧрын ӧдйӧджык колӧ заводитны бурдӧдны, мед инфекция эз паськав. Таво медикъяс дорӧ клещӧн курччалӧм бӧрын шыӧдчис нин 500 гӧгӧр морт. Коймӧд пайыс челядь, некымын мортӧс водтӧдісны больничаӧ. Таво виччысьӧны пӧсь кад и энцефалит паськалӧм серти. Та вӧсна йӧзлы колӧ тӧдны безопасность правилӧяс, новлыны тупкӧса паськӧм, вӧдитчыны репеллентъясӧн да сюся дӧзьӧритны ас бӧрся. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, Юрган телеканал.